Nah, punna madammo taua, Bapak Ibu sekalian yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'rupa-rupami taua konjo ilalang adangang. Kadang-kadang kodong nia' tau baji'. Tau baji' rettunna, ya, sehat kinja, tau raji' lampa sombayang, tapi ilalang adangang, ya, diturungimi ri taua. Oh, turung ngaseng joga tau tangale'ba sombayang, apa ero' maccini' inne ustaz kanne lamate. Anre'ja nagalesang ne, mate baji'ji, nareki, iya, Pak Kiai. Punna nia' tau mate na a'gio' limanna atau galesa, nakua, "Mana pole rajing sumbayang punna galesako, mate kodi jako?" Ini kan pemahaman yang salah. Menurutna ia, manna toppa inung ballo punna anre nagio'-gio', sikali paruntampi nagio', nareki jako mate baji' ia. Padahal inne kisah, Bapak Ibu sekalian, ini kisah antara nyata dengan bercanda. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Se're wattu nakana Nabita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, "Tau kaminang kikkirika ri tompo'na linoa, iami antu tau nisa'buki arengku ri sesena, tetapi tena nassalawa' mange ri nakke." Jadi, Bapak Ibu sekalian, mungkin, ya, kadang-kadang appikkiriki, punna nia' tau ri lalang kamponga, anre mantu nale'ba' sidakka, ya, anre nale'ba' pantama' ri masigika, anre nale'ba' nyumbang, anre nale'ba' nasare sampi balla'na, mungkin pikkiriki tau kikkiri dulu anne. Tapi sebenarnya tau kaminang kikkirika antu, iami antu tau nisa'buki arenna Na'bita. Nisa'buki arenna Na'bita ri sesena Muhammad Rasulullah, nalangngere' baji' je dengan sadar, tapi tena nassalawa' mange ri Na'bita. Jadi, Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, tau-tau mala'birikku siagang sari'battang, punna nisa'buki antu arenna Na'bita, natanreki salawa' mange ri Na'bita, tau kaminang kikkiri'. Kira-kira punna ero'ki pikkiri'i betul, apa le'baka napabattu Na'bita angkana tau nisa'buka arengku na tena salawa' mange ri nakke tau kaminang kikkiri'? Nasaba', ya, inni bangngi akkulleki maca Qul Huwallah. Ini kan zikir mae ri Allata'ala. Kira-kira inai ngajaraki? Inai ngajariki bacaan Qul Huwallah? Jelas Al-Quran battu ri sesena Allata'ala. Kemudian nipaturungi mae ri Malaikat Jibril, napabattu mae ri Na'bita, Na'bita mpabattu mae ri kitte. Nakikkulle sikkiri mae ri Allata'ala. Akkulleki sombayang, akkulleki su'ju' rukku' mae ri Allata'ala, jasa-jasana antu Na'bita juga. Jari, mohon maaf, Bapak Ibu sekalian, teai antu pakkare-karenang angkana nisa'bu garenna Na'bita tanreki salawa'. Teai pakkare-karenang, Bapak Ibu. Tau tanre sukkuru'na, tau tanre to'do' pulina punna menurukku nakke. Tau kurang sukkuru', kurang siri'. Betul. Nah, agak-agak kasar nih Bapakku, Bapak Ibu sekalian. Kenapa? Karena ke'de' tania jasa-jasana Na'bita, Bapak Ibu sekalian, inne lo mungkin nyombai batu. Ye, nia' nyomba popo-popo di sau. Nia' nyomba setang, jing. Ye. Tapi jasa-jasana Na'bita, Bapak Ibu sekalian, akkulleki nyomba mange ri Allata'ala. Makana punna nisa'bu garenna, nakana Na'bita, "Al-bakhilu man dzukirtu indahu falam yusalli alaihi." Tau kaminang kikkirika iami antu tau nisa'buki arengku ri sesena mingka tena nassalawa' mange ri nakke. Ya, Bapak Ibu sekalian, tau-tau mala'birikku, jari injo nikanaya salawa', teai bawang angkana ya ri masigika. Gitte antu kadang-kadang salah pahamki, Bapak Ibu sekalian. Niareki assalawakki mae ri Na'bita punna nakunjo pancaramaya, "Salawat dan salam kepada Nabi Muhammad," lampai tombaki salawa'. Teai bawang injo, Bapak Ibu, setiap nisa'bu garenna Na'bita, salawakki. Teai bawang lalang ri masigika. Te mae pole, ya, mungkin pantarang a'rungangki, sementara motor, nisa'bu garenna Na'bita, salawakki. Bahkan yang lebih mengerikan, Bapak Ibu sekalian, ya, tau tanreka nassalawa' mange ri Na'bita, iami antu tau nidoakang cilaka ri Malaikat Jibril. Rattunna nai' Na'bita ri mimbarka, tiba-tiba nakua Na'bita, "Amin." Pas kinaung, kuta'nai sahabaka, "Sumpah deh, ya Rasulullah, ya, angnguraki nya'bu amin? Na biasana, ya, normal-normal saja." Nakua Na'bita, "Nia' Jibril appala' doang. Raghima anfu rajulin dzukirta indahu wa lam yusalli alaik." Nakana Malaikat Jibril, "Eh Muhammad, cilaka intu se'rea rupa tau. Punna nisa'bu karennu, kemudian tena nassalawa' mange ri kau." Nakua Nabi Muhammad, "Amin." Jadi punna nisa'bu karenna Na'bita, Bapak Ibu sekalian, anreki salawa', pertama termasuk orang kikir, yang kedua tau cilaka. Nauzubillah min zalik. Ada juga yang disebut dengan salawat khusus. Itu sumpae salawat sababiyah, ada sebabnya. Sebabnya apa? Nisa'bu arenna Na'bita. Itu sudah harus. Ada salawat khusus. Yang mana salawat khusus? Ya, amalan-amalan hari Jumat, perbanyak salawat. Bari'basa' salawatki pisampulo, karueng salawatki pisampulo. Jaminannya apa? Nasareki syafaatna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Singkamma kupabattua sumpae ri mukaddimah, ya, pasanna tau toata, nisa'bu anjo peringatanga litunzira man kana hayya, untuk orang yang masih hidup. Nah, kita yang masih hidup ini, Bapak Ibu sekalian, ya, kadang-kadang punna ceramah lanipilangngeri, kadang-kadang tera saja dia. Kadang-kadang nekkija tampoa ri barambang. Dia pernah mengeluarkan statementnya Imam Abu Hanifah, "Antum rijalun wa nahnu rijal." Kamu laki-laki, saya juga laki-laki. Imam mazhab itu laki-laki, saya juga laki-laki. Bahaya punna inne berlaku, Bapak Ibu sekalian. Oh, tu ceramaya, iya, kau rua matannu se're bawanu, nakke rua matangku se're bawaku, lompoangangi pole sa'rangku. Ai, bahaya punna iya, kan? Anre' pilangngeri. Bapak Ibu sekalian. Makanya apa? Kadang-kadang intu nasihatka, iya, luyangangi pengaruhna punna nia' tu mate. Ningalle pappilajarang. Karena pasti mallakki, Bapak Ibu sekalian, punna tangkasa' mentongi atinta, normalki akkalatta pasti mallakki. Apa saba'na nimalla'? Apalagi punna nicini'mi joka tu matea rawa ri kuburuka, pasti pikkirikki, "Salla punna mate, dende? Inai lakurang rawa? Niampo' maki taluttu, nitambung maki butta." Pasti mallakki, Bapak Ibu sekalian, punna tangkasa' mentongi atinta. Makanya apa? Sahaba'na Na'bita yang bernama Utsman bin Affan. Nakua Utsman bin Affan, "Punna nisa'buki nakke naraka, anre'ja kumalla' dudu." Padahal injo naraka, Bapak Ibu sekalian, api yang menyala-nyala. Pepe' lompo. Seharusna mallakki, tapi nakua Utsman bin Affan, "Anre'ja kumalla' dudu punna nisa'bu naraka." Tapi punna nisa'buki kuburang, angngarru' lompo Utsman bin Affan. Apa saba'na? "Li'annal qabra awwalu manazilil akhirah." Karena injo kuburuka terminal pertama seseorang masuk ke dalam negeri akhirat. Kalau orang selamat di situ, selamatki salla rawa ri kuburuka, selamatki intu insya Allah. Tapi punna tatto'roi konjo, Bapak Ibu sekalian, ya, besar kemungkinan tatto'ro tongki intu di terminal-terminal berikutnya sampai kepada kehidupan yang abadi. Bapak Ibu sekalian yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, untuk masuk kepada alam barzakh, alam kubur, iya, a'rupa-rupai carana taua mate. Nia' tau mate garring, nia' todo' mate cera', tapi di jalan Allah, seperti saudara-saudara kita di Gaza, Pak Kiai. Palestina, masya Allah. Jadi, kadang-kadang mungkin punna niciniki joka tau apparang ri Gaza, mungkin appikkiriki sadis. Tapi sejujurna, menurut riwayat disebut, injo tau mate nibunoa ri jalanna Allata'ala, Bapak Ibu sekalian, anre' nakasiaki sakaratul maut. Apaji nakasia'? Jokaji bawang nakasia' punna dongko'mi pa'dang ri kulenna, setelah itu tidak ada sakaratul maut baginya. Angkasiaki sakaratul maut tau mate ratea ri ranjang. Bapak Ibu sekalian yang berbahagia, makanya, ya, mereka yang meninggal di jalan Allah itu orang-orang yang dijamin surga. Nah, punna madammo taua, Bapak Ibu sekalian, dan sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'rupa-rupami taua konjo ilalang adangang. Kadang-kadang kodong nia' tau, tau baji'. Tau baji' rettunna, ya, sehat kinja tau rajing lampa sombayang, tapi ilalang adangang, ya, diturungimi ri taua. Oh, turung ngaseng joka tau tangale'ba sombayang, apa ero' mancini' inne, ustaz kan nela mate. Anre'ja nagalesang ne, mate baji'ji, nareki ya, Pak Kiai. Punna nia' tau mate na a'gio' limanna atau galesang, nakua, "Manna pole rajing sumbayang punna galesako mate kodi jako." Inne kan pemahaman yang salah. Menurutna iya, manna to painung ballo punna anre' nagio'-gio', sikali paruntampi nagio', nareki jako mate baji' iya. Padahal inne kisah, Bapak Ibu sekalian, inne kisah antara nyata dengan bercanda. Apa kisahnya? Jari se're wattu nia' tau ilalang adangang, tau rajing ibadah, assurang, mohon maaf, painung ballo. Painung ballo. Tapi, ya, menurut kisah itu, karena nia' pappilajarang mungkin ero' nasarengki Allata'ala, anre'ja najari mate, cuma tiba-tiba sadarki. Inne tau rajing sombayang, tau rajing ibadah, nakoi taua, rattunnamo be' nipasada, gioki limanna. Tapi anrassa'ra. Kemudian, jeka painung balloka, rattunna minjo be' lalang adangang, anre' sikali nagio'. Tenang. Akhirna joka tau anciniki konjo, nakuai, "Buat apa kita sombayang jeka?" Nasaba', masa jeka tau painung balloka sannang dudu pakkasia'na, ya? Jika tau rajing assombayang angngura na munta-muntala', kan ini kan banyak terjadi, Bapak Ibu sekalian. Dikuta'nai, karena dia dua-duanya sadar, dikuta'nai minne anua. Tau rajing ibadah, angngura sumpade' rattunnu nipasahada, limannu gio'-gio'? Nah, ini kucini', napacini'kamma Allata'ala injo tampa' kaminang gammara', kemudian nia' najanjianga ero' besoki. Subhanallah. Sehingga anre'mo naparhatikangi narampi'na. Nikuta'nang tomminne painung balloka. "Ikau sumpa' iya nusannang kamma dindi'. Napuji-pujiko taua." Nakua, iyanu, tau painung balloji tapi ale sannanna, no apalagi tau nabatang talang ampokki. Bapak Ibu sekalian, sama-sama dirahmati oleh Allah. Jadi hati-hati. Terkait dengan sakaratul maut, hati-hati Bapak Ibu sekalian. Kenapa? Karena itu fenomena, joka tonji tu madang ancini' kapang mata nacini'. Nah, to kisah, Bapak Ibu sekalian, yang dipassampi kuburu'na Pak Kiai antara ahli maksiat dengan tau rajin ibadah. Oh, dipassampi kuburu'na. Setelah dipassampi kuburu'na, inne rolo tau rajin ibadah nikuta'nang, "Man rabbuk?" Siapa Tuhanmu? Oh, nalangngeri jekara tau anu, tau tangale'ba' sumbayang. Nawai, nia' bocorang jika. Nia' bocorang. Man nabiyyuk, nai na'binu? Ai, na'bi apa li pake? Na'bi apa li meko sampe inne punna kuta'nang, nia' letting ta'lem inne malaika. Kalau semua dijawab. Jadi le'baki nikuta'nang inne penghuni kubur yang ahli ibadah. Nakubi malaika. Nakuta'nang mauliba. Kuissenji jawabanna. Inne malaikaka talakkuta'nai na langsung ma'ji. Nakua jika penghuni kubur yang ahli maksiat, ka nakua, "Pakkaramulai patotai malaika." Ah, sanre kuta'na tiba-tiba ma'ji. Iya, nakua, "Appakkaramulai minne patotai malaikaka." Talakkuta'nai na ma'ji. Nakua jika malaikaka, "Inakke juga tonji tau lulus kaujiang kukuta'nang. Kau tau ujiang intu punna tassombayang. Jokaka tau tassombayang, kalau sembayang padappu." Bapak Ibu sekalian, jadi hati-hati. Ini ya kisah-kisah inspiratif agar membuat kita apa? Teaki nilai se'rea rupa tau di sakaratul maut, yang diciniki gio'-gio'na. Karena banyak, Bapak Ibu sekalian. Konjo naperhatikang taua, sehingga malasaki sumbayang. Nakua, anu, anreja nagio'-gio', batang talang ampoki. Ditamba pole batang inru, nisa'mai pole babana tongka. Ah, anre kulleki, Bapak Ibu sekalian. Dari tumi tau sannang husnul khatimah. Bapak Ibu sekalian yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, yang ingin saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian, adalah bahwasanya nia' intu nikana kabajikan ri kuburuka itu pasti harus niyakini. Dan loi tau, Bapak Ibu sekalian, karena nacini' kasaraki inne punna gassing nia' tau le'ba' mamo nikuburu' 10 taung, 20 taung, nakekei, naku tanre bekas palu-palu. Nakekei, nakuai, kadang-kadang a'jari butta minne, bukkuleng, assi, buku, kadang-kadang nia' todo' masih utuh. Ah, dengan cara seperti itu, kadang-kadang jo tau tanre kan sikola kodong, nakua yang tanre pasti ri kuburu'. Akhirnya apa yang terjadi? Tea ibadah. Padahal, Bapak Ibu sekalian, apa nama lainnya alam kubur? Ada yang tahu apa nama lain daripada alam kubur? Alam barzakh. Apa artinya barzakh? Alam barzakh artinya adalah, barzakh artinya rinring passimbang antara alam kasara' surang alam gaib. Ini alam barzakh. Apa contohnya? Dalam Al-Quran Allah Azza wa Jalla berfirman, "Wa bainahuma barzakhun la yabghiyan." Di dalam lautan itu ada dua arus, arus tawar dan arus asin, tidak saling melampaui. Ini dibuktikan oleh penelitian. Jadi, ilalanna tamparang itu, Bapak Ibu sekalian, nia' je'ne' pa'ja, nia' je'ne', apa bahasa Makassarnya kalau air tawar? Anre sicampur. Bahkan kulle dibungkara di YouTube sekarang. Nah, dari situlah bahwasanya alam barzakh itu passimbang mata kasara' antara kehidupan kasara' siagang apa? Kehidupan gaib. Nah, orang yang dikubur, injo tau nikuburuka, Bapak Ibu sekalian, dia berada di alam gaib. Jadi memang anre naolo paccini' mata, tapi pammasena Allata'ala, pangngamaseanna Allata'ala, Bapak Ibu sekalian, kadang-kadang napaccinikkangki. Subhanallah. Kadang-kadang napaccinikkangki ri kasara'na untuk jari pappilajarang. Contohnya apa? Contohnya, ri wattunna nibungkara', wattunna kuburanna sahaba'na Na'bita yang bernama, kalau tidak salah, Hamzah bin Abdul Muttalib. Ketika kuburan di Makkah pada saat itu banjirki, Bapak Ibu sekalian, 2013. Sehingga apa yang terjadi? Inne sahaba'na Na'bita Hamzah bin Abdul Muttalib, ya, naiki anunna, naiki jasadna. 2013. Dan itu meninggalnya Hamzah bin Abdul Muttalib 1400 tahun yang lalu. Apa yang terjadi tu nanai'? Cera'na, Bapak Ibu sekalian, assolongkija cera'na. Ejakija cera'na, anre napanra' bukkuleng. Bisa dibuka di YouTube. Itu fakta, artinya apa? Kadang-kadang inne kehidupan kubur, dia adalah alam gaib. Tapi kadang-kadang napalimbangi Allata'ala mange ri alam, iya, alam syahadah, alam nyata, supaya kulle ngalle pappilajarang. Nia' todo', Bapak Ibu sekalian, tau doraka mae ri tutoana. Nikuburuki naung, kemudian karena satu dan lain sebab, dibungkaraki kuburu' kan, paski niangka' nai', le'ba' palu-palumi tanja'na sibatu kale. Padahal sebenarnya itu alam gaib, tapi kadang-kadang napalimbangkija Allata'ala supaya apa? Ngalleki pappilajarang. Itu pun loekija tau anre inja nangngalle pappilajarang. Nah, apapi Bapak Ibu sekalian, punna rua nasihatna Allata'ala anre'mo naberfungsi mae ri kalenta, kira-kira mate mantommi antu atia. Apa itu nasihatna Allata'ala? Nasihat yang bicara yaitu Al-Quran, dan nasihat yang diam yaitu kematian. Jadi punna nia' tau sareki nasihat yang berbicara, Al-Quran najelaskan. Kemudian ada nasihat kematian, cinikki tu mate, cinikki tau nikuburu', teakijaki sombayang, teakijaki ibadah. Maka Bapak Ibu sekalian, salla' ri allo bokona Allata'ala, ero' itu sujud. Jari salla' intu Bapak Ibu sekalian di padang mahsyar. Di dalam surah Al-Qalam disebutkan, makanya Gus Baha mengatakan, kenangan terindah di dunia adalah ketika kita sujud kepada Allah. Salla' punna antama' ngaseng maki ri suruga, Bapak Ibu sekalian, nakiurangi lino, apa kenangan terindah? Sujudta mae ri Allata'ala, Bapak Ibu sekalian. Kenapa? Karena nanti di padang mahsyar disebutkan di dalam surah Al-Qalam, "Yauma yuksyafu an saq." Pada hari betis disingkap. Dalam kitab tafsir Jalalain, Bapak Ibu sekalian, dijelaskan, "Yauma yuksyafu an saqin," pada hari betis disingkap adalah, yaitu pada hari kiamat. Maksudnya apa? Diibaratkan pada hari betis tersingkap adalah hari yang bergejolak, hari yang menakutkan. Sehingga disebutkan dalam kitab itu, singkamma le'baki punna allo peperangan. Bayangkan punna allo peperangan, Bapak Ibu sekalian, a'laga berangi taua, a'laga kalebangi taua, tala nikasia minjo anua, bangkeng lipaka ta'rimba. Bahkan kadang-kadang punna nia' tau lasibakkai sassunardi. Lasibakkai kaleo, nangkai keruntuanna. Nangkai guru salora'na. Supaya kulle nyimpa kapang sambil kekke salora'na. Bapak Ibu sekalian yang berbahagia. "Yauma yuksyafu an saqin," pada hari betis disingkap, artinya apa? Pada hari kiamat yang sangat menakutkan itu, "Yauma yuksyafu an saqin wa yud'auna ila sujudi wa hum salimun." Nisuromi su'ju ri Allata'ala pada hari kiamat semua manusia. Maka apa yang terjadi? Akkullea su'ju pada hari yang menakutkan itu hanya orang yang rajin sujud di dunia, sudah ibadah. Ero' tommi su'ju jokoro munapika, disuro sombayang, tea sombayang, anre nakkulle su'ju bokona. Menurut riwayat disebutkan bahwa dalam tafsir itu disebutkan, kadang-kadang punna su'juki naung amminro kale-kale nai' ulunna. Kenapa? "Wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun." Karena apa? Ri lino, ri wattunna seha', ri wattunna coga', nisuroi su'ju, nisuro sombayang tapi teai. Akhirna nanti di padang mahsyar nisuroi su'ju ri Allata'ala. Tenamo nakkulle su'ju. Menurut pendapat yang lain, tau su'juka mae ri Allata'ala, tau sombayang karena ria', ero'na niganti. Oh, anu to, ya'ji rajinna sombayang subuh, ya'ji rajinna lampa bang, ria' ero'naji pamer. Salla' di padang mahsyar nanti, di hari kiamat, disuruh sujud mae ri Allata'ala, tenamo nakkulle sujud. Yang bisa sujud hanya siapa? Hanya orang-orang yang sujud salat kepada Allah di dunia dengan ikhlas. Dan memang, Bapak Ibu sekalian, punna ero' kipikkiri, bayangkan punna di hari yang menakutkan, anre pammentengang, anre karaeng nipappalakki passangalinna Allata'ala pada padang mahsyar itu. Pada saat itu, malla' ngasemmi taua nikiokki su'ju, uh, pasti liba' jaki su'ju. Karena eroki a'boya empo, pangngempoang mae ri Allata'ala. Iya, pangngamaseanna Allata'ala dengan cara sujud. Tiba-tiba bokoang ri nakkulle sujud. Kira-kira antekamma malla'na tau, Bapak Ibu sekalian? Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, sujud, anynyomba mae ri Allata'ala, assombayang mae ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri tallasattaji bawang. Punna limbang maki antama' ri kuburu, tenamo sujud. Kemudian pesan Gus Baha adalah kenangan terindah di dunia ketika kita berada di surga nanti adalah seberapa sering kita sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin inilah yang sempat saya sampaikan, tidak usah terlalu panjang, Bapak Ibu sekalian. Ya, karena ini hanyalah nasihat singkat. Wabil khusus secara pribadi bagi diri saya yang lemah ini dan juga kepada kita semua, seperti yang dikatakan oleh totoata, bahwa nasihat itu litunzira man kana hayya dalam surah Yasin, untuk memberikan nasihat pelajaran kepada orang yang masih hidup. هذا من فضل ربي، هذا رحمة من ربي، من الله المستعان وعليه التكلان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.